Ole atugu, paraga bali de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dadipa ba ranguya na lipulungu, mala kata habayang. O Mauri ma ayungu ta awangu majaga. Mauri ma padikanya na awangu jaka na tana, jaka bolu dabana ma kayedu kayadaku. Tarahi na ya Mauri, ma paoha pamalanguya na ngaramu. Mulana ba mu ebu radagama dutu dakima, walungu ta la'u na malapa-lapa, lapaka ta la'u na ya. Tarahi na ya, buhangu meka paranguya na lipulungum. Kamu oligama kanamu ta pulungu ta peka. Karaka piakuna nyama ba ma penya na pabukumu, dangka ma pikiria. Duma nana na pabebu waina na ngaramu ta pinu tana. Mula ni Mauri Yesus jaka dika na pamanima. Amin. Oli da dibuha, na renungan tarahi na ya, ta dekiya walungu ta buku renungan Wasiat. Na judulna Ba Haganyi Mauri. Walungu ta kitab Masmuru kawodu 24. Na papatadada, jaka dika na bajar 3, na mawina na linguna. Jere na ma ahu tarangidu ba na deta ta pinta dula ni Mauri? Jere na ma jara bani ngaru ba na dedi ta padauna na mabiha? Masmur 24 bajar 3. Oli da dibuha, kahalaku lop habayang lai Mauri ba wida kaka, baik ba jemehada, jaka ba pabolung ta olida, ba dika tana wikika daka duta. Ba gagana hada payapuda, jaka dadi mapa, mala kata botinya ba gane na pawinangu na Masmur 24, kata peku peja ba gana hada payapuda ta dalu haga dai Mauri. I Dautu na pakatanang, jaka jere kika duna na matarbani palo pahaganyi Mauri, bajar 3. Manga dina patakanya na himangna. Na makawunga, na tau na mawarah limana. Na mapadenungu na parama waina lima, baik ta haga ni Mauri, jaka ta haga na olina patau. Higuluna, na kadua dana, na tau na mawarah atina. Na pangadangna, na pawukuna, makalungu daba pangalangi. Bolu dabana na malauhungu walungu ta atina, maingu gunana, taka boguru, jaka ta olina patau. Higuluna, na pakatilu waina, na tau na mada paruru kobungu. Na tau na matutu taji ta morukuna. Ganana na patikina, mera jalana na padowina. Gara mula kaka dita patada walja da matilu kawodu dana i dewaiga? Na makawunga, mulana i Mauri ba jaya na alada, manga duta yayi huhu ananada. Tanau ka inaka, dita ngadu pakalu takakinya na patada ta haga ni Mauri. Na kadua dana, kata peku pakidiya na pabuhang na malangu taka ta olida. Higuluna, na pakatilu waina, karaka piakuna na morukuda ba na tutu pangalang ta haga ni Mauri. Na habayang, tuwune na imanu parhayada duta lai Mauri. Mala daya kata atik heluya puya. Ba dadipa ba ta halaku ta haga ni Mauri ba ta habayang, manga ba ta pahalakuya ta olida ta dalu morukuda. Amin. Kata habayang. Helu yagama o Mauri ba ma kahuru karada ta hagamu tarahi na ya. Mu ita lubulanga, mu perehi dangama nyama Mauri. Da ma tarbanima, ba ma kahuru karada ta hagamu ba ma habayang le au. Mula da marihak da limama, na atima, na pangadangma. Hainglad-hainglad ba ma panewi ma paru kobong. Taka ma manugu Mauri, kamu wogama kalua, kamu pamula madugama na pulungu na parangma tarahi na ya. Karaka piakna ba ma pahalakuya ta morukuma. Mula ni Mauri Yesus jaka dika na pamanima. Amin. Oli da dibuha, dinau naka na renungan na parangda tarahi na ya. Abi bulakinya ba mi like, subscribe, jaka ba mi pabarinya ta olimi. Jaka ta minauka, mera jalaka na kanau ba mi pabarinya na pulungu, nyemi jaka na YKB. Mauri Yesus na pamaringu pamalalami.